Slamat malam. Apa kabar hari ini? Beta bale kombali di Bisik-Bisik Malam. Beta mau bisi-bisi par se yang saat ini punya hubungan lagi seng baik-baik saja. Sesakit apapun se skarang, tolong kasi satu ruang di hati par dengar suara ini. Tenangkan se pung pikiran yang sementara bajalang takaruang. Tutup se pung mata palang-palang, lalu dengar bisik-bisik ini. Kalo saat ini se sementara pacaran dan hubungan su level serius, orang tua samua su tau, tapi se su seng rasa nyaman, tolong jang paksa. Kalo dia su menduakan se, apapun alasannya, jang paksa. Segera sudahi saja hubungan itu. Keputusan yang tegas musti se ambe, supaya se seng menderita tamba panjang. Kalo dia setelah dapa tau salah, datang minta maaf, itu se pung hak untuk terima dan maafkan. Tapi jang sampe kasi kesempatan untuk kesekian kalinya. Sudahi di sini. Karna seringkali setelah dimaafkan, orang pun balom tentu bruba. Orang yang su pernah langgar dia janji ulang kali, su pernah sakiti se ulang kali, su pernah hianati se ulang kali, jang pernah kasi dia kesempatan tambahan. Karna yang selama ini se su kasi, itu lebe dari ratusan kali kesempatan untuk sadar. Biar dia mau minta maaf sampe berlutut pun, jang kasi ruang untuk orang yang toksik. Sebab ketika se seng ada pendirian, dia akan trus sakiti se ulang kali. Sebab dia tau, se pung kelemahan adalah talalu bae. Ketika se talalu bae, se akan dimanipulasi, dimanfaatkan, dan itu harus dihentikan. Se harus brani pegang prinsip supaya dia seng inja-inja se pung perasaan. Seng kasi kesempatan bukan berarti se seng bae, tapi justru se ambil keputusan yang terbaik untuk kamong dua. Se harus putuskan supaya luka yang skarang paling dalam ini bisa se hadapi dan relakan untuk move on. Perpisahan bukan hal manis, sebab itu aer mata butuh waktu untuk larutkan samua kesedihan. Beta tau, untuk lakukan samua itu seng gampang. Kas tinggal orang yang sudah se cintai itu seng mudah. Tapi ingat, dia seng cinta se. Jadi, jang kasi hati par orang yang cuma bisa sakiti se pung hati. Se akan sangat berarti bagi orang yang sudah Tuhan siapkan nanti. Jang patah smangat. Tuhan sertai se tiap saat. Dan dangke su dengar bisik-bisik ini. Beta harap malam ini se bisa tidor deng tenang. Lalu, sampe baku dapa besok di Bisik-Bisik Malam, beta akan datang par se dan bisi-bisi par se. Kuat-kuat se pung hati. Dan amato.